Insung Maicham, October tarik 7. A thupi: Del in, del pha ngei ngei inla. Changtel: 1 Samuel 30:8. David in Lalpa a dong a, Zia gualte hi delzui le ka delzui diam, ka del pha nalai diam? ti in. Ama chun, Delzui in, del pha inla tin, a khut ua kipat va hukdok kit sik sek ding la hi, ti'n a dawnhu tai. Amalekte'n David leh a sepaite umlo kâl in a khua uh Ziklag a la sim ua, numei leh zia khua ah um taphot chu salin a puimang suak tau a. Davidte chu khua a hung tun phat un thil umdan a mu a, chun a lungkham ma mau a. David chun Pathian kiang in, Ziate hi del leng ka del pha diam? a ti. Lalpa chun, Delzui in, del pha inla tin, a khut ua kipat va hukdok kit sik sek ding la hi, a ti ziak in a delzui ta ahi. A tawp ah chun Lalpa gen gual ngei in a hukdok kit sik sek hi. David beidong mailo ah a mite hukdok ding ah migilote a del ham ham mai hi a etton tâk khop mai hi. Khenkhat chu beidong ngei ding un ginchâk a um a, Pathian thu gual ah beidong nuam keilo ah a um ziak ah chun a leng un a hukdok kit ta ahi kha. Chate gitlo ziak ahite, pasalte, hiloleh zite sualna ziak ahite, beidong leh chau i um uh em? Ei pen tak i beidong chun kua hem i chate leh i zi i pasalte sual Setan in a puimang dingte chu hukdok ding a del ta ding. Beidong ah chawl mai ding chi hi pua. I mêlmau Setan hin ei sim in, i hepi pente le a thi tiang ua puimang tup zing ahi. Zia chu ei uh gingtute hin i phal ding uh ahi puai. Bang dinmun ah ding maleu hinle, hun pha ei nei sung ua hin pui kit ding ah theitawp sua ngei ngei ding ahi. Mi zosia beidong ta maleh, ei uh gingtute chu kinepna hing tawh malam i zot zel ding uh ahi.